Tu nikho a dingin jong thuman tam, nikhat le mihon thinglhang lang ahin del diu ahi ti Eimi Times editorial a konin ana ngai kit u hite. Phat chesa a pat lunggel thei jep le lekha hin simdoh jousen, thinglhang kho ahin dalhauvin, phaigam ahin jonun, chenmun gimun akingaitouvin, phat chomkhat jou le thinglhang lang ahin dalhauvin ahi. Ajeh chu amaho dinga neh le chah kiholna navah jo chule chapang lekha simna ding jong navah jo ahi jeh a ahin dalhau ahi. Thinglhang kho haosa ho jeng jong phaigam a inmun a khosa dan a thinglhang lang kum khat a khatvei jong phakhalou umda ahipoi. Haosa khat chu khosunga umlou teng, khosung chu ahi dingdol a khangtou lou ding ahi ti vang chu kiha sei hih jongle koiman heiponte. Haosa abang chun ngansi anei kit un, ahinla akingansi ho chun sorkar a kon scheme ima aum teng thaneina anei kit pouvin, bolkhel anei ule ipi iti dan ham ati kit jiuvin ahi. Khomi abang loiyin akingansi ho chu anoise kit un, ngansi ho sanga haosapu koma lut thei ding akichu kit jiuve. Eimi Times editorial a hin vel tampi akiseitan, thinglhang gam hi mihem tam hih jongle gam len ahin chule kho kivaihomna hi Kuki government kiti chu ahi jeh in, government luboh umlou a sorkar kivaihom ding dan chu toumun a jong geldoh jeng thei ahi. Khang kikhel hi tuchan a ana kikhel ho bana, maban a jong hung kikhel peh ding ahi nalaiyin, ipi iti hung kikhel ding ham vang eima mimal kigon dungjuia kalson ngai inte. Leiset a thil jouse kikhel thei ahi jeh in, khosung kivaihomna jong hi hung kikhel hih beh inte ti thei ahilou jeh in, akikhel masanga khosung vaihom le gampu hon dinmun le toumun tu sanga asuhdet u angai e. Phaigam a um thinglhang haosa ho chu ipi natong hihen, ipi thilbol hita jongle avaihomna kho chu agel khoa avil jing ding dei aumin, chule gamsung chintup angai in ahi. Mihem hi akah le khosunga chun tam intin, akah le lhom ding mong ahi. Ahivanga gam chu kikeh lou ding, akichintup them loule neo cheh cheh jo ding ahi jeh in, gampu vaihom them le khonung galdot them angaikhoh e. Isei bang u chun, khang hi hung kikhel cheh cheh ding, mihem chihna le thepna jong hung sang cheh cheh ding ahi nalaiyin, tua lekha sim jouse hin sorkar natoh ahin musoh kei ding jong ahilou jeh in, khangthah lhuh bu hoi tahtah nei ho chun khantou dungjuia natoh nom ahin nei teng ule gam hung ngai ding ahi. Hiche gam a kona chu sum na asemna jat chom chom ahin bol diu, thinglhang gam a kitongdoh ho chu vannoi muntin gamtin a ahin joh uva, inchen khosah loupi tah a ahin sem diu nikho hi tua pat sot taponte. Amaho jal a chu khosung mi ahiloule gamsung mi tamtah in jingson janson guh hilouva, inchen semna ahin nei nalai diu ahi jeh in, hiche nikho chu ngalal umtah ahi. Hiche nikho le chun phaigam a mun le mol dei banga ana um talou ding, chule thing le go jong hahsa ding ahitah jeh a chu, thinglhang gam mama hung kinungjut kit ding ahi jeh in, khantouna hi thinglhang gam hung lhung intin, hiche nikho chule mihem tamtah in thinglhang gam ahin del diu ahi. Tu dinmun a hin sorkar scheme le project jaolouva thinglhang gam a lamlen hoi umlou ahin, hichan geiya jong hi avel vel a project umna mun ho jong gari dei banga lhung jou lou nalai ahi. Ahinlah mihem lungthim hung kikhel intin, gam ngailutna le sum semna lungthim khangthah hon ahin nei teng ule, lamlen ho jong sorkar jaolouva tu sanga hung hoi jo ding, chele vale navah ding ahitai. Thinglhang ningkoi chan a communication ahung hoi teng, school hoi tahtah ahung um intin, phaigam che ngailouva niseh ngaicha thil ho jong thinglhang a hung kimu ding ahitai. Tu dinmun chan a vet dingin, thinglhang gam a chen hi khantou louna ahi kiti ahin, hijeh a chu mihon thinglhang gam adalhah uva, phaigam a mi veranda pouva cheng uva kineh hol ahiuvin. Ahinlah L. Keivom in alekha jih khat, Jangkho Bungbu ati banga, khang ahung kikhel teng tutoh banglou ding ahitai. Lunggel thei khonung ding mu le inchen khosah akhantou ding dei jousen, thinglhang gam ahin del diu ahitah jeh in, haosa toh kilungnop mo a thinglhang kho hin dalhah, hiche nikho le chun akisih nau sang ding ahi. Hijongle lungput akikhel loule phat vat nalai ding ahi ti chu. Tu nikho a dinga, nikhat le mihon thinglhang lang ahin del diu ahi ti, Eimi Times editorial a kona thuman tam ihin simdoh theiu hichan chu hitante.